मर्निङ डे तस्कं यःम्ह कोरोना चाहिँ याना चाहिँ वय्‌कः इन्टरप्सन जुल। अय्‌जूगुलिं चाहिँ वय्‌कः जिगु मर्निङ लाइट गो धकाः वय्‌कः माने जुल। कविता तस्कं बांलाः, तर थ्व सन्दर्भय् जिं छगू छु धाये मास्ति वः धाःसा, झीसं गबलें कि थःगु भाय् नं मेगु भाय् ट्रान्सलेट याइ। धात्थें भाय् सः धाःसा नं तबि मातृभाषा मखुइबलय् थ्व चिनाखँय् चिचिधंगु प्रेपोजिसन्स त, चिचिधंगु आर्टिकल्स त, भर्ब व कम्पोजिसन मिले मजू। वर्ड्स त मिले जू, भोकाबुलरी सिके बांलाः, व प्रत्यक्ष रूपं व्यक्त याःगु खँ नं बांलाः, तर ग्रामर, व्याकरण, झीसं नेपाल भाषायात अंग्रेजी याबलय् व व्याकरण दइ, व व्याकरणयात अंग्रेजी ठ्याक्क मिले मजू। फर इक्जाम्पल, वय्‌कलं लिड्स अफ माइ आइज धयादिल, होला। There are no such thing as lids of my eyes, होला। अथे हे वय्‌कलं अल अफ सडन धयादिल, उकी चिकिचाधंगु आर्टिकल अ मरु, अझ चिचिधंगु, अले स्काइ एन्ड अर्थ धयादिल, तर वय्‌कःयात सिङ्गल आर्टिकल इज धाल, sky and earth is not is, are. अझ चिचिधंगु दुने भतिचा वय्‌कः चाहिँ उकी भचा ध्यान बीमाः। झीसं हमेसा थः ट्रान्सलेट याबलय् खँग्वः भोकाबुलरी, कन्सेप्चुअल वर्ड जक सीकाः मगाः, झीसं सिन्ट्याक्स व ग्रामर नं बांलाक यंकूसातिनि सलललल वनी धइगु जिगु छगू सुझाव वय्‌कःपिन्त जिं बिया। अथें तुं थ्व अन्तर्राष्ट्रियकरण जूगु जुइगु धइगु झीगु खँ दु। थ्व अन्तर्राष्ट्रियकरण याबलय् ट्रान्सलेसनय् जिं थःगु अनुभव छु याना धाःसा, थ्व डाक्टर सत्यमोहन जोशीजुया अर्निको श्वेत चैत्यया ट्रान्सलेसन जुल। वय्‌कःया व सफूयात इङ्ग्लिसय् ट्रान्सलेट याना धकाः दामोदर शर्मां यात। अले व दामोदर शर्मां याःगु चित्त बुझे मजुयाः ज्योति छं छकः थ्वयात एडिट यानाः छकः स्वयाब्यु धकाः धयादिल सत्यमोहन दाइनं। जिं स्वइबलय् अनंलि छु ताल धाःसा, छुं हे साहित्यिक कृति ओरिजिनल भाषां झीसं ट्रान्सलेट यायेमाः। बिचय् च्वंगु थर्ड ल्याङ्ग्वेजं ट्रान्सलेट मज्यू। दामोदर शर्मां नेपाल भाषा थूगु मखु खनी, दामोदर शर्मां नेपाली भर्जन अफ अर्निको श्वेत चैत्य यानाः वय्‌कलं अनुवाद यानादीबलय् यक्व हे त्वःफिउ। अले जि वनाः हानं नेपाल भाषाय् च्वंगु पति सत्यमोहन जोशीजुया अर्निको जिं स्वयाः हानं सच्चे याना। अय्‌सां नं ठीक ठीक मजू। उकिं चाहिँ झीसं थ्व अन्तर्राष्ट्रियकरण याबलय् झीसं यक्व हे बिचाः यायेमाः, छाय्‌धाःसा वय्‌कःपिं झीगु अमर कवि, वय्‌कःपिनिगु अनुवाद जुइगु झीगु लागि तःधंगु खँ, तर न्ह्याथें न्ह्यागु नं अनुवाद जुयाः मगाः, एडिट यायेमाल, वइत स्वयेमाल, थर्ड ल्याङ्ग्वेजं गबलें ट्रान्सलेट याये मज्यू खनी, जिगु अनुभव वान्टेड टु शेयर। आः जि अन्तय् वया, यक्व टाइम नं बित थौं लास्ट मिनट। जम्मा जिं थौं तक न्यान्हुया दुने 76पु चिनाखँ जिं समीक्षा यात खनी। 76 चिनाखँ, व धइगु यक्व हे चिनाखँ खः। वइत समीक्षा धाये मज्यू। जिं चिचिहाकय्‌क बिचाः व विषयवस्तुलय् भचा भचा खँ ल्हाना। जिं गु शिल्प खः, गु स्टाइल अफ पोइट्री राइटिङ खः, उकी जिं बांलाक विवेचना याये खं थें जितः मताः। अय्‌सां नं जिं छु ताल धाःसा यक्व हे कविता, 50 प्रतिशत गुलि नं चिनाखँ वःगु दु। दक्व हे नेपाःया शोषण, नेपाःया सास्ती, नेवाः भाय् न्हना वंगु, सभ्यता मरुगु, गुरु योजना, अन यक्व हे वल। वःबलय् जितः मतिइ छु लगे जुल धाःसा, थ्व गु खँ खः नि झीत घाः लाःगु पति झीगु म्हयात चिरफार यानातःगु घाः, व घाः तसकं हे व्यथापूर्ण जुयाच्वन खनी का। झी नेवाःतय्‌त भुतू जक धयाः मखु, दक्व हे स्यू खँ नापं तइबलय् 50 प्रतिशत सिबें अप्वः चिनाखँ व विषयलय् वल। तर व विषयलय् वःबलय् जितः छु ताल धाःसा थ्व चाहिँ झीसं धात्थें न्ह्याकाइ मखु। हलिं नेवाः गुथिं गु प्रयास यानाच्वंगु खः, नेवाःतय्‌त छप्पँ यानाः, नेवाः छवाः यानाः यंकाः गुलि यायेमाःगु खः, छम्ह नेता गुम्ह खः झीसं म्हसीकाः झीत ज्या थ्यंकेमाःगु खः। व चाहिँ अति आवश्यक जुल, अति हथाय् जुल धइथें मनूतय्‌गु आवाज न्यनेदत। उकी मिस्तय्‌सं नं थःथःगु भावना काल, तर मिस्तय्‌सं छम्ह निम्हय्‌सिबें नं इमिसं चाहिँ थ्व गु मुख्य राजनैतिक झीगु अवस्था का, उकिया बारे यक्वस्यां मच्वः, अप्वस्यां थःगु भावनायागु जक यक्व च्वं खःगु खनेदत। उकिं चाहिँ जितः छु धाये धाःसा, थ्व हलिं नेवाः गुथियागु गु उद्देश्य खः, व उद्देश्ययात छगू किसिमं परिपूर्ति जुल। परिपूर्ति धइगु मतलब खः खनी, छिकपिन्सं यानाच्वंगु खँ ठीक जू, झी उखे हे वनेमाः धकाः थ्व दक्व हे साहित्ययागु ख्यलं मनूतय् आवाज वःगु जूगुलिं चाहिँ झीसं चाहिँ थ्व न्ह्यः यंकेमाःगु धइथें जितः ताल। उलि धयाः आः जि लास्टय् छता छु जक धाये धाःसा, समीक्षा नं जिं याना। समीक्षा याःबलय् न्हाचः डाक्टर महर्जनं धयादी थें गबलें गबलें भिंगु नं धायेमाली, मभिंगु नं धायेमाली, बांलाःगु नं धायेमाली, बांमलाःगु नं धायेमाली, धात्थें समीक्षा धइगु नितां माः। तर छिकपिन्सं होश यानादीमाली, जिं नकारात्मक किसिमं छुं हे किसिमं क्रिटिसिजम मबिया। जिं फतिं फति सकारात्मक बिया। छाय्‌धाःसा जिं थ्व साहित्य कार्यक्रमयात गुगु खः, वयात एकाडेमिक रूपं मस्वसे थ्व जिगु आन्दोलन रूपं स्वयाबिया। थ्व जिगु साहित्यिक आन्दोलन खः। दक्वसित मुनाः झीसं चाहिँ साहित्य जिगु आवाज उठे यायेमाः धकाः यानागु जूगुलिं फतिं फतिले सशक्तिकरण यायेमाः, मसःपिन्त नं स्यनेमाः, सःपिन्त झन हे ज्वय्‌का यंकेमाः धइगु जिगु सिद्धान्त जूगुलिं चाहिँ छिकपिन्सं नोटिस यानादी, जिं नकारात्मक कमेन्ट एकदमै कम बिया। तर जिं छगू छिकपिन्त छगू छु अफर याये धाःसा, धात्थें थुके छम्ह छम्ह दतले गुलि नं खः कविजुपिं, जि छु किसिमं मेगु ग्वाहालि यायेमाः, कन्स्ट्रक्टिभ कमेन्ट्स, नेगेटिभ बांलाक विश्लेषण यानाः कन्स्ट्रक्टिभ कमेन्ट्स बीमाःसा व बीत नं जि तयार, आधि स्वयेलंम्ह लिपा तक नं बीत तयार। अले न्हाचः डाक्टर महर्जनं धयादी थें यदि छिकपिन्सं थ्वयात ई-बुक यानाः लिकाये खःसा आयोजकतय्‌त जिगु छगू, छु धायेबा, एडभाइस जिगु छु खः धाःसा दक्व चिनाखँ पब्लिस याये लायक मजू। सरी, पब्लिस याये लायक मजू। आः थज्याःगु साहित्य सम्मेलनय् वयेत ठीक जू, तर पब्लिस याये लायक मजू धइगु छु धाःसा वयात प्रकाशनय् हयेत उकिया यक्व हे ज्या यायेमानि। प्रकाशनय् स्ट्यान्डर्ड, छगू स्ट्यान्डर्ड नं दु। व स्ट्यान्डर्ड तयेत झीसं चाहिँ वयात बांलाक मिले यायेमानि। गथे कि चिबाखं मिले यायेमाः धकाः वय्‌कलं धयादिल। अथे हे जिं छु धाये धाःसा चिनाखँ नं नांजाःपिं, प्रतिष्ठितपिनिगु ला खँ ल्हाये मखु, तर नचा नचापिं नं यक्व हे झाःगु दु। छता कविता ब्वनेसाथं सी दु, कि नकतिनि तिनि च्वःम्ह धकाः। थ्व कविता मखु धइगु नं जितः मतिइ वः। अय्‌सां जिं छुं मधया, छाय्‌धाःसा जिगु, न्हाचः धयाथें जिगु मुख्य सिद्धान्त झीसं नुले इमित हःपाः बी, इमित सशक्तिकरण याये, इमित स्यनाबी, ताकि इमिसं थःगु आवाज कविया रूपय् पिकाये फुसा, पिकाये फुसा, झीसं कोसिस यायेमाः। उलि धयाः आः जिं लास्टय् छु धाये धाःसा समीक्षा यायेगु धइगु नं छगू साहित्यया विधि खः। तर समीक्षा ला मखु, थ्व छगू किसिमं साधारण चिकिचा कयाक छगू समीक्षा खः। तर समालोचक जुइगु नं छगू साहित्यिक विधि खः। उकिं जिं मेगु साहित्यय् छुं योगदान मब्यूसां नं थ्व जिगु समीक्षा हे थ्व साहित्यिक सम्मेलनयात छगू जिगु योगदान खः। व जिं नं थ्व जिगु समीक्षा छिकपिन्त लःल्हाना, साहित्यकारपिन्त नं लःल्हाना, अले आयोजकपिन्त नं जिगु देछा खः। छिकपिन्त लःल्हाना। ए, छता खँ दनि छकूचा, जितः मांभाय्‌या खँ। मांभाय् तःधंगु खँ खः, उकिं जिं छकूचा पोयम न्यंके जिगु चिकिचाधंगु खँ। सुभाय् धाये न्ह्यः। मामं थः मचालिसे न्वाकेगु भाय् खः मांभाय्। मामं थः मचालिसे न्वाकेगु भाय् खः मांभाय्। मामं यःपुता धकाः सःतेगु भाय् खः मांभाय्। इनाप दु छिकपिन्त। मस्त दक्वसित मांभाषां खँ ल्हाकादिसँ। मस्त दक्वसित मांभाषां खँ ल्हाकादिसँ। अमिगु आत्माय् नेवाः गौरव वाकादिसँ। इमिगु आत्माय् नेवाः गौरव वाकादिसँ। सुभाय् दु डाक्टर ज्योति तुलाधरजुयात, वय्‌कलं गुकथं समीक्षा यानादिल, अथे डाक्टर तुयुबहादुर महर्जनजुं नं समीक्षा यानादिल, वय्‌कःपिं निम्हय्‌सित नं सुभाय् बियाच्वना। नाप नापं वय्‌कःपिं कंस आइतबार जुइगु समापन समारोहय् नं अतिथि कथं पाहां कथं झायाः थःपिनिगु नुगः खँ प्वंकादी धकाः आशा नं यानाच्वना। अले कन्हय्‌या दिनय् आःतकया दुने न्यान्हु तक लगातार रूपं